Weer hier, hè? En nu gaat die tori door. Het is namelijk zo, 4, 2024 heb ik wat meegemaakt. Ik kom er van het werk. Ik krijg een telefoontje van Facebook: "Waar ben je? Ik wil je afhalen, zet ik je lekker thuis." Die persoon is me komen halen. Oké, mi taki: "Ei, mi wan saka na oso." "Tante Mei, mi misi yu, mi lobi yu, mi wan de nanga yu. Mi wani yu." Mi taki: "No seks zomaar." Oké, die persoon heeft zijn gaan eten kopen. A persoon go bai a nyan. We, di a go bai a nyan, a stop dya. A sma kon te na a pa ko, hari mi doro dati: "Ei, mi wan seks yu." Mi o sori fa a tak e wroko. Maar in a tra deel mi o leg yu uit. Dan ineens so mi skrik, mi si a hari a heri doro, luku a doro drape. "Mi e kiri mapanpan. Tide mi o seks yu, mi no wan yere niks. Dan mi bai wan pikin porsi gi yu." Mi taki: "Meneer, ik geef je je portie. Ik word niet gek over portie." Deel twee. Vandaar, ik was alleen thuis. Mi taki: "Fa mi o du?" Wan sani taki: "A e regeri, a e broki doro, kon a doro, sidon kon a doro, dan mi go sidon ini a wagi." Dus sidon ini a wagi, a taki: "Ei, san, un o bai asisi?" Un bai asisi, Hogestraat. Mi e rij en mee. Ineens so un si un doro wan presi. A rij go ini a dyari, a sroto a kowlo doro, dan mi o leri fa a tan na loktu beskerm mi nanga den bun yeye fu mi. Kon na sodro, ineens so mi go na sodro. A taki: "Go sidon ini a kamra." Wan fisti kamra, wan buskondre boi, wan bekende sma. "Go sidon ini a kamra." Di mi go sidon ini a kamra, taki: "No, mi o nai yu mapanpan direct, mi de, mi e grabu, tante Mei, mi e nai yu mapanpan, yu kan du san yu wani tide." Dan mi sidon ini a presi, ineens so wan blesi sani kon yepi mi. Ineens so wan man taki: "San yu e du nanga mapanpan? Yu na mi neefje, heri dei yu e tyari meid kon nai dya, yu kowlo dagu." Heri dei a kosi a neefje baka: "Suma na yu nanga mapanpan?" Het was precies pe a skowtubureau de, mi denki na pasi fu Parima. Mi sidon ini a presi, ineens so a e kosi wan afu yuru, a brada e kosi en dati: "Ei, yu lobi tyari meid kon zomaar kon nai dya, puru a sma uit, suma na a kowlo sma?" A kosi en baka. "Yere, Simon, mi e nai yu tide." A man go wasi, a taki: "Ei, sidon dya, puru yu bruku." A puru mi bruku, dan mi sori dati mi na warrior. Puru en toli kon a doro, yere: "Luku a sweri sani na mi toli. Mi e nai ala den meid fu Facebook, ala den meid fu ABOP." Mi taki: "Mi a no den, yere." "Mi e nai den no mapanpan, en mi o nai yu mapanpan tide." Maar deel twee komt nu. Deel drie, tante Mei lekkernij, dan mi o sori fa a toneel de, tante Mei lekkernij, waarheid is hard om te horen. Den san e tyari sma go zomaar, denki yu o nai. Dan mi sidon ini a presi, mi yere a brada e kosi, yere: "Yu wani moni?" De stel no, yu wani moni? Mi, a doro sroto, wagi go ini sei, mi no man kon. Mi sidon tapu a bedi. Mi taki: "A kondom fu yu de, want yu wani nai?" Want ik heb een computer in mijn hoofd. A sori mi wan kondom. Mi taki: "A kondom dya no bun, a boro. Un o go bai wan kondom." "Yere, Simon, tante Mei lekkernij, ernstig?" Mi taki: "Ya." Ineens so mi kmoto, mi opo fu a bedi, a weri en krosi, a neefje kosi en moro, yere, gi en wan moni, a gi a neefje wan moni, a neefje go stel. Mi taki: "Danki God, yu na wan bun yeye." Fa a meneertje opo a port. Want eerst mi de ini a kamra. "Yere, a duku dya, yu o libi dya na oso, want yu o kon baka." Mi taki: "Ya, wi o kon baka, wi o go bai a bun kondom, mi o sori." "Nee, a disi mi mus gebruiki, we." Ik heb een computer in mijn hoofd. Mi saka, un saka a trapu, a opo a port, fa a opo a mapanpan port. We, tante Mei lekkernij van Facebook. Ik ben afgekeurd, maar ik ben niet uitgekeurd. Met zoveel kon klari. Never, never, never soso lekker ben fu tante Mei lekkernij. Fa a opo a port, dan mi snap dya, dan wan vrouw ben stalles wagi, mi sabi precies dati wan vrouw ben stalles. Yere a vrouw: "Ei, a man opo a port, even wakti." Dan go na bakasei. Mi sprint uit a mapanpan port. Mi bereken yu kowlo toli san yu meki mi hori. Yu was misschien denki yu o nai mi a panpan nanga yu kowlo aids. En dat is die bekende meneer Theo Theo. Stop fu denki yu o kon nai tante Mei. Mi lon go te a presi, mi doro leki na den skowtu, den skowtu leg. Kon baka, panpan mi kon, mi kmoto uit a port, mi bescherm misrefi, no man nai tante Mei lekkernij, onthouding. Oké, goedemorgen alasma. Fa un de? Oké. Fosi mi bigin, mi wani sori un wan sani even dyaso. Ya, mi wani sori un wan sani even. Want mi si wan film. Wan dame meki wan film. Ya. En a film disi, a dame disi, noiti mi no ben si a dame disi moro. Ya, en a meid disi drai en gi mi. Ini nanga 12 barki, toch, mi no span. Yu e ferstan? A ben feni mi wan leisi kba wel. Ai, ma yu seefi sabi, manenge. Dati meki san na mi tu, manenge. San na mi tu. Nkuda. A dama tse no wan kon tapu a Facebook. A dama ya abi dri ai. Opo portu, even wakti. Dan go a bakasei. Spreid uit na man, pompa portu. Yu ben yu go lo tori san yu meki mi hori. Yu fasi miskin denki lai mi. Ai! Portu. Oké. Oké. Oké, mensen. Yu si a dama ya. Wan dei mi rei kmoto na Kwattapasi. Ne mi boro bakasei fu a set. Yu sabi taki a file e druk. Mi rei pasa a bakasei, pasa a Vuurstraat. Ne mi si a sma ya nanga tu gaan tas, tu tas. A sma disi. Mi si a sma disi nanga tu bigi tas, tu tas. Mi taki: "Papa, doko." Mi taki: "Hallo." So, mi taki: "Waar ga je?" "Ik ga naar huis." Mi taki: "Yongu, kon, mi gi a sma wan libi, mi de nanga mi bus." Yu sabi toch. Ma now, mi luku a dama, mi taki: "A dama ya span, man." Yu seefi sabi, manenge, kaba. Yu seefi sabi, manenge, kaba, a dama ya span, yongu. Ai, un taki, taki, taki dape. A sma taki: "Ya, a no a moni." Ya, a e wroko na so wan presi, a e tan nanga wan oma, wan presi, ma a oma dape, a no wan famiri, kon taki a pisi ape no belangrijk. A sma taki a no a moni, angri e kiri en. Mi taki: "Oké, ya, fa a waka?" Fa a waka nanga yu, a sma taki: "Nee." Ma mi no foloku a sma ete. A sma taki: "Nee." Mi taki: "Oké, fa a waka?" A sma taki: "Ik heb honger." Mi taki: "Yongu." A sma taki: "Kan je wat, een portie voor me kopen?" Mi taki: "Is goed, dame, no span." Un rei go nanga Sneisi, bai wan moi span porsi nanga a sma. Sabi toch, mi gi a sma wan libi. Mi no abi fu taigi yu, mi e libi nanga sortu libi mi e gi a sma, mi gi a sma wan libi. Now, a sma taki a e tan na bakasei, Molenpad, Molenpad pasi dape, bakasei, Volendam Molenpad, bakasei dape fu Kampu. Now un rei go. Ma di mi rei go, mi bigin skeleki pe a sma e tan. Mi bigin skeleki: "A dama ya e tan." Ofa wan booko wooko no e tan. Now, mi kere matrapu, no, go a loktu, pe a sma e kere go a loktu. Now mi e teri den trapu nanga fu taki: "Yongu, sama na a man ya, Masra Gado, baa? Pe mi si mi en disi, baa, na meke mi go nyan buya ya." Yu sabi, na meke mi go nyan buya ya. Oké. Bam, bam. Di mi kren go a loktu, wan yongu sidon ini a uku. Ma mi sabi a yongu dati. Ya, ma a man e de ya de so bun. Ma a man e fustan, a man e go a wenki kon gi yu. Oké. Now, a nyan di mi ben bai gi a sma, a sma gwe ini sei. Want angri e kiri en, a saka den sani fu en. A heri balkon fu a sma rommelig. Ala sani fu a sma rommelig. Ma ne a gwe ini a osu ete. A sma gwe ini a osu, dan mi e taki: "Yongu, a, kan yu go wasi fu a kon a doo?" Ma no wan sidon te, sidon te, mi de te, taki: "Fa a kan de, a man no e kon a doo?" Yu si en? Ne mi taki: "No, dan mi o gwe ini a osu now, man." A di mi gwe ini a osu, ne mi si taki a sma tapu a ini kamba. A e nyan, e kiri en. Ma now mi luku so krosi anga, anga ini a kamba, a e nyan osu fu a sma. Soso krosi, laken di a doti, duku di a doti. Ala osu de so fanya fanya. Ne mi taki: "No. Disi na wan strei." A uman ya no kan de wan, a no wan bun uman. A no wan bun uman. Ya, denki. Yu e ferstan. Ne a sma de ini a kamra. A de ini a kamra. A de ini a kamra. Mi e kari en. Now a man, a taa bel di be sidon ape. Di e taki: "Makbaba, makbaba." A man bigin e ligi en, mi taki: "Oh, da kande di a man ya si mi, a sma ya tyari mi kon ya, dan en ati e bon." Ne mi taki: "Ma dama, yu no e, a no tyari a man se kon meki gebruik fu a man disi. Of a man kon meki gebruik fu yu dyaso." Yere, nei, nei, o, nei, nei, sma mati, sma mati. Ei, nyan o. So, ma san ete di u ben sidon, di u e taki ya, a kon a doo ete. Yu si en? Ma mi pipi kon ini a osu, nyan, aleisi, rommel, mi si kaka, ala sortu sani so. A dama, mi naki a dama doro te. Mi naki a dama doro te, mi weli fu a dama kon a doo. Noiti a dama kon a doo. Ne mi rei fu mi gwe. Mi ati bon te. Ne mi gwe. So, ne wan taa dei, ne mi anga en miti baka. A moi dama, mi si den luku en, den taki: "A, ma toro wan de dibi, dibi o kisi." Yu si den umanpikin ya di, yes. Na luku taki te uman wei moi koosu na bubusu, yu o de, yu o kii yu. Ne mi si a sma baka. Di mi si en now. Oké. Ala fu ben dyeko a mi en ala sani, un gwe a ini wagi. Now un gwe a ini wagi now. A sma taki meki mi gi wan libi ya, da want mi srefi na a noti mi gi wan libi. A dei den gi a sma 12 barki a si a dei. Ya. So, now u gwe ini a dyari, u kren go a loktu. U kren go a loktu. Ne san psa now? U kren go a loktu ape. So a pe en e tan. Pene rosi a da foto. Ne now u nyan, sama puru en krosi yere. A puru en heri krosi. Yu sabi tok? Ne mi taki ei. Pusu wan kondo fu mi go bai na a kondo bos, ne mi taki ei. Want mi no pusu go ete. Ne mi taki ei. No man. Mi no a kondo mi yere, dame. Sabi a wan ta firi a wroko luku. Namo yu o kiri mi. Yu o kiri mi, yu o, wan sani fu yu bigi so. Mi taki disi a no bigi e yoku. Ne mi gwe a ondrosei go bai wan. Ne mi go bai. Mi go suku kon taki en kini en go suku kondon fu bai. Den sama ya o biibi. Den gaansama taki pe ogii de, dape lafu de. Yu a o biibi. A uman di mi go bai kondo fu koli a uman. Di mi kon a ini gi mi konde. Ala kaba a pe mi e si mi a ini a lei gi a we. Mi a go ala mi moni. Taki o. O pe a dama ya go? A gwe, a de fu si moo. Iye. A fa mi e yee tide a e ferteri taki mi abi. Wel dame. Mevrouw. Goeie mevrouw. A tori san e tyari kon. Mi o meki yu zuiver mi nen baka. Want mi no sabi yu. Yu no sabi mi. Ma na nowtu fu yu meki yu ben kon leri sabi mi. Nanga gridi fu manengre meki yu si mi ben kon leri sabi yu. Ma noiti mi sabi taki yu na wan didibri uman. Fa mi e luku yu so, mi si taki yu na wan dame di abi yepi fanowdu. Nanga yu takru mansu tori dape yu e lafu. Trowe, yu na wan didibri frow. Èn den man no lei yu werkelijk. Ala den frow o teki mi ini lobi yere. Dati na umasma ben nyan a apra. Ben kori Adam nyan a apra. Mi n' a fu taigi niks moro. Un sa broko en, broko u ede. Dan u feni en aan usrefi. A dame disi e beweer taki mi ben wani naai en gi en. Dame, oten yu sabi, oten yu sabi mi? Ma a tori disi, leki fa mi taigi yu taki na wan sma stap na en baka. Wan dan gi a tori taki we a man si ben wani na en ini. Bereken tok. O sani kan psa. O hebi en gi en na Tio Tio tok. A ben broko omu Maku volledig tok. Èn McDonald tok. Mi nanga McDonald. A man na mi omu, a sma na mi omu. Yu sabi tok. Dan den seti wan bruya fu teki Tio fu kon pori mi nen ini a gemeenschap. Maar dame, mi o sorgu taki, mi no sabi yu nen yere. Want mi kon yere taki yu na wan law dame, yu ede a fu pasi. Langalanga yu e taki kin bun, ma yu ede no e wroko bun. Yu ede no e wroko bun srefsrefi. Dus mi o meki yu zuiver mi nen baka. Èn nanga ala yepi. A tori disi san yu taki dya, mi o go na skowtu. Èn skowtu, te mi doro na unu. Un yere fu un mu luku a film fa a sma pori mi nen. Oten mi nanga yu kisi seks? Oten yu sabi tak' mi abi? Gi wan san fu yu en, oten mi gi yu en, yu go test nanga mi. Sani disi o tyari yu go bigi. Èn mi sabi pe yu e tan. Dan mi o kon film yu oso, dan mi o sori yu oso. Fa den yu oso sidon dan yu. Èn mi o meki yu aksi excuus baka. Èn mi o meki yu zuiver mi nen baka ini a gemeenschap. Want mi, yu no kan broko. Kot trowe a yu wroko. Mi si taki a kilo e prati. En man e naki sani panya dape. We mi kaka lasi. Yu a o koli. Na kiki dape kiki. Mi a e fii na wan booko saka na pe seifi seifi. Na tuu sani seefi. Dus fa a toli un e naki panya, u naki panya moro. Wan mi e yee na ini mi telefon. Un fende sani fu taki u o booko Tio Tio, mi kaka lasi, u a e booko Tio Tio. Noiti wi e booko mi. A toli ya na wan seti toli. Yu e ferstan? Dus dati na e booko mi ede. Mi á go a dipi. Yu á yee no? Mi á go a dipi. Mi á go a ini, mi á naki sani. Mi á pii poti. Da fa i kon meke i sani ape, na i sani i kon taki. Ma mi á go a dipi, iseefi taki. Dus pe i boto anga a toli fi i de, na yu o sabi pe i boto anga a taa toli fi i de. Ma i go anga mi moni. Ete mi á span anga i. En a toli de mi be feeke ten bei. Da i kon weki wan toli nownow. Ma na a ferkisi ete u de tu. Weno. Da ala sama sa taki na a ferkisi ete u de. Da a de ya. Mi booko en te maku. Den sei boi dan si ton tya boi kon baka. Enke a o booko mi. Ma mi nefa efa yu e booko. Noiti tu. Yu de na wan tu toli. Ai. Taki te yu tu abi eisi anga, mi á yee san den sani sa taki, ma te i luku wan uman, i abi tu. Da na yu fi yu e bepaal dape. Te yu anga uman de a ini wan kamba. Na a libi. Na a uman fi yu e bepaal, anga yu fi yu e bepaal. Ma efu i siki seefi na i gi. Enke iseefi e fele taki na go na a uman ya bia. A uman di mi e oli anga na seefi seefi. Yu á yee no? Da i bari kan taki na a wooko lai a fele tu. A bari kan taki den man ya woi a wooko fi en. Den man woi den wooko fi en, kba di a o toosi gi mi ya, mi o lon panya. Yu e ferstan tu? Lon. Ne na a sani dati. Ya man, a de sa pe na i booko kon trowe tu man. Fa uman go taki taki mi abi eisi anga den sani dati, da u go biibi a ini. Da a taa sama o de ape e lafu lafu. E lafu, naki sani e paati. A de na Facebook a so u de kaba, naki a fu naki u sani paati fu. Ai. Ma mi sabi taki fa mi de ya. Yu á o man booko mi. Nefa efa i no e booko kon trowe. Koti. I no e booko Tio. Ya. Okei, den sma. U kan teke en da u naki panya, tawan kan teke en da i bribi. San mi ferteri yu. Na dati na a sani. Te yu á be sabi, na so kaba. Dati enke te wan uman ofu wan man te a be e siki, ne en de, ne a kon mu, ne yu á be sabi, ne i go mokisi anga en. Da taa sama e luku i tu. Taki fa a man ya sabi. Towe i de a ini wan de. Dus a ini wan momenti a pasa, a pasa anga mi. Ma i kan bribi mi tu, a uman taki en sani man. Ya man, dus Satana fu go a ini, na fu go booko Tio Tio saka. Ati i sei, i sa taki so leisi, yu e si wan uman. Ya, i go bosi a uman tu. Ya abi tu so uman na i sani mu tan fu i wan sani gi en. A dati na ala sani. Eno, a uman denseefi, a di na a fasi fa u miti, a di na a be nyan moni. A tu ala fu barki fu mi. Ya, eno. Den bari kan taki, okei. Ma a di na a fende kaba, a lon gwe. A toli den be fende te. Ya man, sabi na lawlaw sani na i booko mi de yere. Dus den sma, no gi wan toli. Teke a toli, ne yu e paati. Ofu ne yu o si mi. Ne yu o taki wan fasi anga mi taki a so yu e. A mi anga yu o abi, mi taki e taigi yu ya. Èn denki a toli. I sabi tu? Okei. A ferkisi ete u de. Denki a toli. A bun. I nanga i mi teke kon gi a toli anga mi. Taki a so mi e banga, so yu e luku a Facebook, a so yu e tu. San na sama e sabi ka. Taki na so negatifu ede i wani go a ini. We, Masaa Gadu, da a tangi fi i di na go na a uman ya. Di mofu a kisi e siki na i bobi seefi. Ye, ma mi anga en o miti. A sa ferteri mi, a sa ferteri yu owktu. Fa a toli waka.